Good morning. Ekj frei mie, daut ekj hia kaun sennen met junt toop. Von mie es daut ne Ea, daut ekj kaun to junt räden von Mama sennen. Fa mie es daut eent von de scheenste Dinja. Ekj leew sea, Mama to sennen. Un onse Kjinja sent meist groot. De dree Mejales sent aula befriet. Un dan hab wie noch een 17 Joa oola Jung tus. Soo, woat noch nich soo lang sennen, aus daut jeit. Oba noch kaun ekj aun junt. Mie haft nich, daut ekj nich hab Fäla jemoakt. Ekj hab sea väl Fäla jemoakt. Un ekj moak noch Fäla. Miene Mama säd mol, see haud soo väl Fäla jemoakt, aus wie wieren oppjewossen. Wan see daut wudd kjennen selfst doonen, dan wudd see dee Fäla nich moaken. Oba dan säd see: "Hey, ja, dan wudd ekj aundre moaken." Wie sent emma Menschen, wie moaken Fäla, nich? Soo, waut wie woaren doonen, es von dee Dinja, waut wie oajch doonen, waut wie Fäla moaken, woa wie lieren. Un dan woa wie daut wada aundasch doonen. Aus ekj daut ieeschte Mol pregnant wia, dan wist ekj nuscht. Ekj wist nuscht von pregnant sennen, ekj wist nuscht von ne Mama sennen. Ekj haud eene Solina, waut 2 Joa oolt wia dan. Veleicht wia daut 3. Oba ekj kaun nuscht. Soo, ekj wia pregnant. Un dee, waut doa sent pregnant jewast, dee weeten, daut dan een Mama kaun uk nich smart es. Aus mie smart es, aundasch woat, un ekj haud, ekj wist nuscht von waut mie passieed. Ekj wundad, haud ekj nu een miscarriage, waut es een miscarriage? Ekj wist werkjlich nuscht. Oba ekj haud jelieet. Wie wieren no de States jefoaren, wie fuaren doahan, wie wullen doa fa 3 Wäakj sennen, dan wullen wie trigj no Hus komen. Un 3 Wäakj, daut deed fa bie dän 8 Joa, soo, 7 Joa veleicht. Daut haud een bät velenjd, woa wie sajen. Un soo, ekj haud kjeene Mama nich bie. Un ekj kunn uk nich miene Mama phone. Ekj wia gaunz auleen. Wie wonden opp Staut un ekj kaun nuscht. Un dan fua wie no een Secondhand Store, ons waut Meiblen kjeepen. Un dan sach ekj doa een Buak von pregnancy. Dan koft ekj mie daut. Soo, dan wist ekj een kjlien bät waut. Un soo haud ekj dan wada jelieet. Bie däm haud ekj doa een Dokta jefungen, eene sea feine Nurse. Dee haft mie sea väl jelieet un väl jeholpen. Un äwa de Tiet, mie haft daut interessieet to lieren, soo ekj hab mea Dinja jelieet. Un ekj well junt hia vondoag waut Dinja sajen, von waut fa mie wichtich sent. Veleicht woa jie aundasch sennen. Oba dit es waut fa mie wichtich wia, waut ekj soo denkj, daut wie onse Kjinja opptrakjen, daut wia waut wichtich. Doa wia een Maun, hee jeef ut un säd, daut hee wull applications aunnämen fa dise Oabeit. Hee wull sikj aunjäwen, om dise Oabeit to doonen. Soo, eemol wia hee von doa nenn. Un dan fruagen see dan: "Okay, soo, waut es dit fa eene Oabeit?" Soo, dis Maun fonk aun to sajen: "Okay, dise Oabeit, daut brukt stoakje Menschen. Du motst stoakj sennen. Du motst 24 Stunden, 7 Doag de Wäakj schaufen. Du kjrichst kjeen Break tweschen aun. Kjeene vacations. Du kjrichst nuscht betolt." Soo jinkj daut aun un aun, wada von de Oabeit. Un dan säd hee: "Oba du kjemst waut Goodet trigj." Un dee waut dan doa nenn jefonen, dee säden: "Oba wäa wudd soone Oabeit es daut dan, ne?" Un dan säd ekj: "Daut es ne Mama." Ne Mama. Dee es emma on call, dee schauft emma. Dee kjricht nich betolt fa waut see deit. Dee, von Mama sennen kjrie jie kjeen vacation. Wan jie mol opp vacation sent, saj ekj noch Mama. Un oba daut loont sikj goot. Daut loont sikj goot, ne Mama sennen. Ne Mama sennen, daut es von daut gaunz wichtichste. Ekj hab eemol jehieet, wan see ne Fru fruagen: "Soo, waut deist du, waut es diene Oabeit?" "Oh, ekj sie bloos ne Mama." Best nich bloos ne Mama. Du best ne Mama. Ne Mama sennen es waut sea wichtich. Wan kjikj mau no aul de Farma. Dee haben een Maun. De Governor, de President, de Prädjasch, de Väasteasch, de Schoollearasch, de Nurses, de Doktasch. Aula haben aula een Maun. Soo, de Maun haft een sea groote, wichtje Oppgow. Mie wia daut mol interessaunt. Eena von miene Frind säd, see haud een bät studieet von DNA. Bloos, wie hauden sea, sea weinich Tiet toom vetalen. Wie kunnen see nich bloos een Wuat sajen, fa aules waut see nich sajen kunn. Un dan must ekj am aundonen. Oba daut eent waut see säd, daut bleef mie secha. See säd, see haud studieet, daut soo schwind aus du pregnant best, dan deit dien DNA met daut Baby sien, daut äa DNA toopmischen. Wie sent fa emma toopjemischt. Un wan du een miscarriage hast, dan es daut Poat von dien DNA uk wajch. Un de Babys waut jebuaren woaren, daut es toopjemischt. Un ekj docht een bät doaräwa no, soo waut dan, wan du dee deist een Baby adopten? Na, daut hast du nich jedroacht, soo dien DNA woat nich gaunz wajch sennen, daut jemischt. Oba ekj jleew, daut passieet een Poat. Ekj jleew, wan du een Baby adopten deist, ooda een Kjint, dan vemischt daut DNA een Poat. Wiels daut es, daut woat een Poat von die, nich? Diene Kjinja sent Poat von die. Un dien Kjint fält die gaunz, aules von die. Soo een Mama sennen es een sea wichtjet Dinkj. Un wie kjikjen jeweenlich no Gott aus wan daut een Maun es. Un ekj jleich nich soo no Gott to denkjen, daut es een Maun. Oba Gott haft ons met sien Karakta jemoakt. Wie haben uk von siene characteristics en ons bennen. Soo haft Gott ons jemoakt. Hee haft de Mana soo jemoakt, oba ons uk. Gott es leeftolich. Hee jeft waut doa. Un daut sent de Mamas. Un Gott, dee jeft Jnod. Jeft de Mama nich väl, väl mea Jnod aus de Papa haft? Nich emma, oba väl mea. Un wan Gott waut jesajcht haft, hee helt sien Wuat, hee sajcht, dit es soo aus daut es. Un soo well wie Mamas uk emma sennen. Wie wellen uk ons Wuat hoolen, wie wellen opp daut stonen bliewen. Gott, dee luat no ons, wie luaren no onse Kjinja. Gott halpt, wie halpen. Hee haft daut en ons nenjemoakt, waut en am bennen es. Un soo, een Mama sennen es gaunz daut Wichtichste. Oba daut es daut wichtichste Oabeit saul sennen. Oba dan, wan wie befriet sent, wie haben ons ieeschtet Baby, daut es, woo sikj daut en Nazareth jebrocht haft, äwa däm waut de näakjste haben ons aul aunwesent jelieet. Wan wie noch kjeene Kjinja haben, dan sent bloos de Maun un Fru un aules doonen see toop un de Maun weet daut de Fru haft aules äwrich fa am un soo wieda. Dan kjemt een Baby un dan opp eemol es de Fru doa met daut Baby hia, dan deit de Fru doa waut fa daut Baby. Nä, see kaun nich met dän Maun met, see woat sikj om daut Baby kjemmren. De Maun sajcht, okay, waut sie ekj hia noch? Ekj wia mol waut wieet, nu sie ekj nuscht wieet, nä, nuscht mea wieet. Soo feelt hee sikj väl mol. Soo, doa mott wie aus Mamas ons daut lieren, jo, ons Baby fält daut aun ons. Dee fält daut doaraun, oba woo kjenn wie daut doonen, daut wie ons Maun nich hinjaloten? Wiels dan woat et leicht vefaulen. Soo, dan mott wie ons sea aunstrenjen, daut wie ons daut lieren, daut wie uk Tiet haben fa dän Maun. Okay? Veleicht saj ekj hia een Holding Baby, oba ekj vetal met mienen Maun, ekj hab Tiet fa am. Veleicht brinj ekj daut Baby tiedich to schlopen, daut ekj Tiet hab fa mienen Maun, toom met am toop waut doonen un soo wieda. Wiels wie motten ons lieren, woo wie daut nu aunstalen met onse Tiet. Un daut es sea wichtich, daut wie ons daut lieren. Un jeweenlich, wan daut tweede Baby kjemt, dan weet de Maun daut aul, dee Fru haft nich Tiet fa mie, soo dan blift daut soo wieda. Oba wie kjennen ons daut dan uk noch lieren, wan daut twee un dree un vea Kjinja sent un mea, wie kjennen ons daut lieren, daut wie woaren Tiet haben uk fa ons Maun, wiels wie sellen Tiet haben. Oba waut doa wichtich es, es daut wie kjikjen, woo jeit miene Tiet no? Waut doo ekj daut mieeschte? Waut es mie daut wichtichste? Ekj hab een Kjint, un mien Kjint daut spält hia, oba, un ekj weet daut, daut hieet sikj veleicht funny, oba ekj weet daut, wan de Kjinja ieescht, jrods wan daut Baby jebuaren es, aules es soo nie, un daut es aul daut Scheenste un daut Baste un soo wieda. Un dan wan daut Baby ieescht 1 Joa, 2 Joa, doa wua aun es, mau dan es daut Nie soo een bät wajch, un dan es daut boring. Daut hieet sikj schlajcht, oba daut es, doa kjemt ne Tiet, wua ons daut boring es, un dan enne Städ bloos met daut Kjint spälen, na, dan sett wie hia aun ons Phone. Dee woat hia aul sikj spälen. Un de Maun dan kjemt, wie haben däm, haben ons aunjewant, un haben dit hia. Un wie woaren weinich aunfangen. Kjikjen wie aun, waut daut Kjint doa, okay, daut es noch okay, dan woa ekj hia wieda miene Dinja doonen. Wie haben daut Wichtichste vesat. Dit es wichticha jeworden aus de Maun, uk aus de Kjinja. Soo, dan motten wie selfst fa ons oppaussen. Waut doo ekj dan? Waut doo ekj? De Phone es veleicht uk waut Schlajchtet. Wie kjennen werkjlich ons Tiet nämen doafäa. Bloos daut saul nich daut mieeschte Tiet kjrieen. Ekj hab eenmol jehieet sajen, daut baste Dinkj waut du kaust doonen fa dien Kjint, daut es daut du woascht dien Kjint, ooda diene Kjinja äa Daddy, leef haben. Daut es daut baste Dinkj waut du kaust doonen. Un ekj weet daut, doa sent Mames, dee haben nich een Maun, de Kjinja haben nich een Daddy. Ekj weet daut jeft soo. Dan doo wie daut onen dän Daddy, nich? Daut es noch gaunz apoat een Kapitel. Soo, daut es een Dinkj waut wie motten em Denkj hoolen, daut wie dän Daddy woaren wieet hoolen, krakjt daut woat. Oba dan es et soo aus ekj aul säd, okay, de Daddy kjemt nenn un nu well ekj hia met am vetalen un nu saul mien Kjint oba luren. Na, daut es waut hia emma daut Wichtichste wia, uk, woo kjenn wie onse Kjinja daut lieren, daut see dan woaren luren. Un een Joa Kjint ooda unja, daut es een bät schwoa, dee lieren, daut see nu sellen met wachten. Oba wan een Kjint ieescht 1 Joa es, dan kaun daut aul noch sea väl vestonen. Ons Grootjungkje es 11 Moonat. Un dee kaun bloos aules vestonen waut ekj to am saj. Soo, de Kjinja kjennen daut vestonen. Du kaust to dien Baby sajen, ekj go aul diene Buddel reed moaken. Kaust am metdroagen, waut emma. Oba du kaust dien Baby sajen, ekj go diene Buddel reed moaken. Daut hee daut sitt, waut du deist. Un dan weet hee daut. Veleicht woat hee doa nich soo roaren, oba du, hee sitt daut, du deist de Buddel reed moaken. Wan de Kjinja ieescht 2 ooda 3 Joa sent, dan kaust du an lieren, daut see aul hia met sent. Veleicht woaren see nu aul fuaz meddach, ooda daut es noch nich gaunz wada, ooda du jeist waut holen, waut emma, dan sat dien Kjint hia aum Stool han un saj, ekj woa daut gonen holen, wilt jie met wachten? Veleicht komen see die hinjaraun, näakjstet Mol dan uk wada. Un kjemt trigj. See woaren daut äwa dän lieren. Wan du dan trigj kjemst met de Buddel ooda waut emma daut es, dan kom krakjt hia han, daut see daut lieren. Oh, ekj kaun hia setten bliewen, dee kjemt trigj. De Kjinja lieren met waut wie sajen. Wie kjennen de Kjinja daut lieren, daut wan Daddy nenn kjemt, ooda wan Mami un Daddy doa vetalen, un see äwa Punkt mank räden, nu sust du nich hia vetalen, wacht mau. Veleicht kaust du dan lieren, okay, wan du mie west waut sajen, dan doo dien Haunt opp mien Oarm nopp, wan ekj vetal hia nu jrods, un dan wan ekj hia stell sie, dan woa ekj no die horchen. Un doo dien Haunt opp äa Haunt nopp, daut see daut weeten, okay, Mami weet, ekj sie hia, dee woat nu mie horchen. Un dan wan du eemol kaust hia, dan drei die hia no dän Kjint, un dan froag waut dee well, un dan kaust wada wieda hia vetalen. Oba an lieren, daut see motten uk wachten. See sent nich dee, waut bloos emma aules kjennen. See motten fa Dinja lieren. Un wan see daut ieescht jelieet han, dan mott wie de Kjinja oba emma denkjen hoolen. Daut jeit nich soo leicht auf, dee vejäten, nich. Soo, dee motten emma wada denkjen jehoolen. Fa veschiedne Dinja. En Psalm 118, Varsch 24, doa sajcht daut, dit es de Dach, dän de Har jemoakt haft, well wie ons freien un froo sennen. Un wan wie een kjlienet Baby han, ooda wie räakjnen met een Baby, wie freien ons soo sea fa daut Baby. Un dan denkj wie aun dit, wie vejäten daut, wan de Kjinja oppwaussen, daut dit es de Dach. Ekj wia een nated Mejalkje, wie hauden Nobasch, waut dree Junges hauden, un onse aundre Nobasch hauden vea Junges, un daut wieren dan waut wie emma aula toop wieren. Soo, ekj haud kjeenen toom met spälen. Väl mol leeten de Junges daut, ekj kunn met an spälen gonen, oba dan opp eemol säden see soo: "Nu go du nenn, nu well wie onse Dinja spälen." Na jo, dan jinkj ekj nenn un ekj stunt dan bie de Lied un waut dan nu? Un ekj weet daut noch soo krakjt, wie wieren bie onse Nobasch dän Dach. Un dan hauden de Junges mie wada nenn jeschekjt. Un dan horcht ekj, waut miene Elren un dise aundre Lied, waut dee doa spazieeden. Un see räden von, na jo, aus de Kjinja soo sea kjlien wieren, wie fuaren no de Boaj un em Woolt nenn, waut emma, daut jinkj bloos soo sea scheen. Na, räden see von aul de veschiedne Dinja, waut soo scheen jegonen hauden, aus de Kjinja kjlien wieren. Na, ekj wia veleicht 19 Joa oolt ooda waut emma. Un ekj stunt un jrebbeld, na, jeit daut nu nich mea met mie scheen? Daut wia waut mie aum Jedanken kjeem. Jeit daut nich mea met mie scheen? Wia daut bloos dan, aus ekj kjlien wia? Un dan docht ekj soo, wan ekj noch mol Kjinja hab, dan well ekj daut lieren, daut mie daut emma met an scheen jeit. Nich bloos wan dee kjlien sent. Wiels ekj docht doa emma no, un daut bleef bie mie setten, waut ekj doa hieed, waut see vetalden. Un soo ekj well junt Moot moaken, daut jie woaren jiede Tiet aun denkjen un junt tofräd. Un daut haft mien Maun mie sea met jeholpen. Daut wia mien Ziel, oba ekj vestunt daut nich. Soo, hee vestunt mie to halpen met daut. Aus ons ieeschtet Baby, aus see kjlien wia, see wia een poa Doag oolt, dan hilt hee ons Baby un jinkj en de Stow rom un kjikjt soo schaftich, un dan säd hee: "Ekj jleew, dit es de baste Tiet." Poa Moonat wieda, dan funk de Kjlienet aun to foten un soo wieda. Kjikjt hee soo schaftich no mie un dan säd hee: "Ekj jleew, dit es de baste Tiet." Un dan funk see aun to krupen. Dan säd hee: "Ekj jleew, dit es de baste Tiet." Äwadäm see kunn gonen. Un hee säd: "Ekj jleew, dit es de baste Tiet." See funk aun to räden un hee säd: "Ekj jleew, dit es de baste Tiet." Un am docht daut goanich, daut hee soo een ea jesajcht haud. Am jinkj daut bloos soo scheen met woo ons Baby dan fa ons wia, daut hee soo waut säd. Un soo jinkj de Tiet wieda. See wia sas Joa. Un dan säd hee, kjikjt soo schaftich un säd hee: "Ekj jleew, dit es de baste Tiet." Un soo es hee aul wada, emma wada, emma wada säd hee daut to mie. Un dan wia opp dän 18. Jeburtsdach. Dan, soo wie uk bie am, dan jinkj daut uk aun, dan kjikjt hee soo no mie un dan säd hee: "Ekj jleew, dit es de baste Tiet." Daut blift emma de baste Tiet, oba nich bloos dan. See es nu aul Mame. See haft nu aul twee Kjinja. Goanich lang trigj. Dan kjikjt mien Maun mie soo aun un säd: "Ekj jleew, dit es de baste Tiet." Wan wie ons doano wenden, dan es daut emma de baste Tiet. Dan kaun ekj trigj kjikjen un sajen, aus see een Baby wia, daut jinkj soo sea scheen. Daut wia soone scheene Tiet. Oba de baste Tiet es emma nu. Soo, wan wie ons dan denkjen, krakjt soo aus hia sajcht, dit es de Dach, waut de Har jemoakt haft. Krakjt vondoag. See es nu aul meist 30 Joa oolt. Un daut es noch emma de baste Tiet. Dit es krakjt vondoag. Soo, wie kjennen ons to dee Dinja freien un no dee Dinja kjikjen, waut doa nu jrods scheen jeit. Ekj haud eene Tiet, wua see wia meist 4 Joa. Un ekj haud mie soo sea utjedocht, daut onse Kjinja sullen dicht toop sennen en Ella, dee sullen toop spälen. Un soo, ekj haud mie aula enjetalt, un ekj jleew, väle von junt woaren daut kjanen. Okay, 2 Joa un eenen Dach wudd noch gonen, mea wullen wie nich. Na, see wia aul 3 Joa, ekj wia noch nich pregnant. Un ekj kjeem en eene Tiet nenn, wua ekj nich moodich wia. Un aules waut ekj docht, wia: Ekj well noch een Baby. Ekj well noch een Baby. Krakjt daut waut vetalt wort, ekj docht bloos, ekj well noch een Baby. Un ekj kunn mie nich mol to mien Kjint freien, wiels ekj well noch een. Daut wia aules, waut ekj denkjen deed: Ekj well noch een, ekj well noch een. Wieda kunn ekj nich denkjen, aus bloos: Ekj well noch een. Un ekj kunn mie nich väastalen, daut wie wudden bloos een Kjint haben. Mie feelt sikj soo, ekj frei mie nich mol to mien Eent, wiels ekj lua no daut näakjste. Un wada mien Maun holp mie doa wada. Ekj sull mol aun denkjen, un ekj wull mie to dit eene Kjint freien, waut wie hauden. Un ekj kunn noch eemol. Ekj kjeem bat dän Punkt, wua ekj mie kunn to dit eene Kjint freien. Un ekj kunn mie väastalen, wie wudden een Kjint haben. 10, 11 Joa, 11, 12 Joa oolt. Un een Kjint. Un woo scheen ons daut wudd gonen. Dan funk mie daut Läwen wada aun scheen to gonen. Ekj haud uk eene schwoare Tiet, waut ekj doaderch must. Toom daut ekj mie wada kunn freien, to wua ekj wia. See wia fief un haulf Joa oolt, dan haud wie noch een Baby. Ekj haud een poa miscarriages jehaut ver däm. Un oba dan haud wie een Baby. Un ekj frei mie, daut ekj dee Tiet haud kunt trigjkomen un ekj haud mie kunt freien to mien een Kjint, uk ver ekj noch mea aus daut haud. Daut es nich emma leicht to doonen, oba daut es sea wichtich, daut wie ons to dee Kjinja freien, waut wie haben, un nich bloos luaren no waut doa aum komen es. Ekj hab sea väl Mol biem Fensta jestonen un jekjikjt, woo de Kjinja buten spälen. Un besondasch ons kjliena Jung. Dee kunn noch mau groots auf un gonen, dan wan ekj dän buten em Saunt hab nenn sat, dan wia dee schaftich. Hee spält sowieso väl, oba em Saunt, daut wia mau daut scheen, dee wull emma em Saunt spälen. Ekj hab soo väl jestonen un jekjikjt, woo dee em Saunt spält. Mie dacht, daut es soo schmock. Un ekj frei mie. Ekj läw en mie groots. Mie jinkj daut scheen. Un ekj haud mie daut soo jedocht, daut ekj wull han, mie sull jieda Dach scheen gonen. Ekj sie nich, wäa waut Bilda oppnämen deit. Ekj hab waut Bilda von onse Kjinja. Un ekj well noch waut ekj denkj, waut ekj väl mea haud, waut ekj bie mie haud. Ekj hab soo väl Dinja, waut ekj bat aun denkjen jehoolen. Un mie dacht, dit es soo schmock. Un ekj frei mie, ekj hab nich Tiet toom een Bilt oppnämen. Wan ekj must stonen, kjikj. Soo, ekj kunn nich noch goot een Bilt oppnämen. Ekj hab väl oppjenomen un soo wieda, daut jeit uk scheen, oba de Enstonen un de Entkjikjen, daut wia besondasch scheen fa mie. Un dan, nu ekj trigj gonen von ver wie ons tweedet hauden, soo aus ekj aul säd, ekj wia vedrisslich un mootloos un ekj säd ons noch nie, Jung, daut äwa de Menschen, waut sent, dee kjikjt mau nich opp de Welt. Wan ekj wia nich fein. Ekj wia bloos mau vedrisslich. Un daut jeit nich scheen, wan eena toop sent, dee vedrisslich es, nich? Wan ekj wull waut, waut ekj nich haud. Un dan, aus mien Denkjen endad äwa daut, dan funk ekj aun Gott to danken. Un ekj neem mie väa, ekj wull Gott danken fa daut Baby, waut hee ons haud jejäft. Un ekj funk aun to danken. Un dan wort ekj uk pregnant, veloa ekj daut. Daut wieren twins. Wort ekj pregnant, veloa ekj daut uk. Un dan wort ekj noch eemol pregnant. Un ekj bleef bie Gott danken fa daut Baby, waut hee ons haud jejäft. Un dan, aus onse Elste fief un haulf Joa wia, dan haud wie dan noch een. Un ekj hab mie reed jemoakt, fa daut dee wiet uteneen wieren. Wan see väl mol sajen, jo, de Kjinja, dee wiet uteneen sent em Ella, dan spälen dee nich soo toop. Un ekj docht soo, onse Kjinja, dee sellen soo toop spälen. Soo, ekj haud onse Elste, ekj muak dee reed fa een Baby. Un wie räden von waut see aula toop wudden doonen. Un daut Baby wia noch mau 2 Moonat. Dee läd ekj doa bie sikj han opp de Flua un see wieren emma toop. Soo see wieren, see säden noch mau, see sent emma toop jewast von dan, daut dise Aundre jebuaren wia. Ekj deed dee emma toop han. See sullen baste Frind sennen. Un see wieren uk. Daut jinkj sea scheen. Oba ekj dank Gott fa daut Kjint, waut ekj haud, waut ekj kjrieen wull. Un dan must ekj uk lota väl mol aun denkjen, daut ekj jedankt haud fa daut. Wiels daut wia noch waut aundret. Kjinja sent aula veschieden. Soo dit wia soon Kjint, dee must ekj to aule Tiet em Uag han, emma weeten, waut dee deit. Wan nuscht von waut nu woat passieren, wan nich jrods weetst, waut dee deit. Peaches aunmoaken. Un ekj haud dee aula enne Jläsa nenn, haud ekj dee opp dän leajen Desch doa aunjesat. Un mie jankad mie de Schal wajch, dee rut wia, un ekj wull fuaz rutbrinjen. Un onse Eltsta wia enne School, un dise Kjliene dee späld doa. Un ekj docht soo, okay, wan ekj daut opp mie saj, daut ekj rut go, dan weet ekj nich, waut dee dan aules waut doonen. Veleicht jlekjt mie daut, daut ekj kompleet rut go. Un doa wia nuscht aun waut ekj jeschauft. Ekj schauft hia enne School, doa es aundasch. Soo, ekj neem miene Komm Schal, gaunz stell jinkj ekj rut. Un daut wia goa soo, aus waut ekj dee must wajchjäwen, dee Schal. Un ekj schekjt dee schwind rut un kjeem uk aul trigj. Un dan hieed ekj aul, waut doa benen schreech. Na, ekj wia noch mau haulf trigj. Dan kunn ekj nich soo, must ekj met mien Dröck opp. Oba ekj spood mie dan nenn. Un aus ekj nenn kjeem, ekj haud mie daut jesajcht, wan ekj no wieda jinkj, doa wia kjeen Stool dicht bie dän Desch, nuscht. Un aus ekj nenn kjeem, dan wia doa noch kjeen Stool. Oba dee Kjliene wia aum Desch. See wia aum Desch un see haud aunjefongen de Jläsa rauf to kowren. Soo, doa wieren wie opp de Flua twei un doamet daut dee twei jinkj, haud see sikj jegrult. Un see wist nich, waut hia jinkj aun. Daut daut soo lud wia un spretst un waut nich aules. Doawäajen saut see doa un schreech. Soo daut wia, dan ha ekj eene Jeschicht von daut dee weeten, woo ekj must emma oppaussen, woo dee Kjliene wia. Oba aun dee Tiet, emma wada, dankd ekj Gott fa daut Kjint. Wiels ekj haud kloa, ekj haud Gott jedankt fa äa un ekj wull doabie bliewen. Un soo ekj dank Gott doafäa. Aus onse Eltsta, see wia 4 Joa, dan wia wie mol wua en de Dokta Office. Un see wia emma soo een mootjet Kjint, dee lacht un sunk un hopst emma. Un wie koften ons soo waut Pellen un doa wieren mea Menschen bie. Doa wia een elra Onkel. Dee saut un bekjikjt sikj daut kjliene Kjint. Aus wie doa rut jinjen, dan fruach hee noch, Farwen buten, wieren fruach, oba uk dee Kjliene, wieren sikj 4 Joa. Dan kjikjt hee mie soo aun un säd: "Lot die daut nich scheen gonen. Wan dee 14 es, dan woat daut nich." Wie jinjen rut, oba ekj haud soo väl aun de Welt jedocht, waut meent dee? Wuarom woat mie daut nich scheen gonen, wan see 14 es? Un ekj docht, ekj weet nich, waut dis Maun jemeent haft, oba woo saul daut scheen gonen, wan mien Kjint, wan dee 14 es? Un wan ekj doaräwa denkjen deed, strenjd ekj mie aun. Ekj wull äa Hoat, wan ons soo waut scheen gonen. Soo ekj deed Dinja toom äa Hoat han. Daut see mie uk wudd jlikjen. Un ekj kaun junt sajen, onse Kjinja sent aul aula äwa 14 un mie haft daut met dee noch emma sea scheen jegonen. Soo, de Maun wia oajch, un daut waut hee säd, daut stemt nich. Wiels mie haft daut sea scheen jegonen met onse Kjinja, Mama. Un wan ekj saj, mie haft daut scheen jegonen, daut meent nich aule Dach. Doa sent Tieden mank jewast, waut daut schwoa wia. Jo. Oba ekj kunn doa emma äwa kjikjen, un doa derch kjikjen. Un noch wieren dee scheene Tieden sennen. Un soo, wie wellen onse Kjinja äa Hoat hoolen. Toom äa Hoat hoolen, mott wie ons Tiet nämen fa an. Wie motten no an horchen. Wan een Kjint kjemt to die waut sajen, un du best doa un hast nich Tiet toom horchen, dan woat dee Maun sest waut doonen. Wiels dee horchen die aul nich. Wan du die Tiet nemst toom no dien Kjint horchen, veleicht woat daut noch mol met een Oogen soo aus dee vetalen, oba wan dee groot sent, dan hast du daut Dinj no dee horchen. Wiels dan kjenn wie äa Hoat hoolen. Un noch een Dinkj es, wan wie kjennen weeten, waut es onse Kjinja äare Leefsproak. Wiels wie haben von Leefsproaken jehieet, wua doa sent fief Städ, waut see derchwajch sajen. Eent, opp Enjlisch saj wie acts of service, daut sent Dinja fa dän Näakjsten doonen, Tiet met an to han, an lowen, Jeschenkja jäwen un aunschieren. Daut sent dee fief. Un bie Kjinja jeweenlich, väl mol, kjenn wie daut aun Kjinja nich seenen, ea dee 7 ooda 8 Joa sent. Dan kjenn wie ieescht mol sajen, okay, dit es de Leefsproak. Oba dan meist emma fält daut aun de Ola. Oba wan dee Jeschenkja es, ooda aunschieren, dee jeit ea to seenen. Onse Grootkjinja sent sea veschieden. Onse Eltste, von daut aus een Baby aun, wan ekj dee dan mol drekjt, no, dee schoof emma wajch. Un nu uk, wan see no ons kjemt, see freit sikj soo, ekj kaun aul seenen, woo see ut dän Foatich rutkomen, lacht un freit sikj, aus see en de Däa jerant kjemt. Un moakt de Däa op un see es soo schaftich un wiest mie daut, waut emma see haft. Un krakjt sikj de Schoo ut un jeit spälen. See schieet mie nich aun, nuscht, un ekj kaun mie daut aun de Welt, dee lot mie doch. Wie daut waut vetalen. See kaun doa waut to mie vetalen. Gaunz un rein, un ekj jleich daut. Oba see well nich aunjeschieet sennen. Un dan ons kjliena Grootjung, wan dee dan ieescht kjemt, wan ekj dän dan näm, dan kjikjt hee uk soo schaftich. Dan wan ekj am drekj, dan kjikjt hee soo schaftich. Ekj saj, ekj hab nu, dee befält mie noch, je dolla ekj dän drekj, schafticha kjikjt hee. Soo, daut es krakjt aundasch. See sent gaunz veschieden. Daut kaun ekj von kjlien aun, kjenn ekj daut seenen. Oba nich aun aule Dinja kjenn ekj. Oba wan Jeschenkja äare Leefsproak es, daut kjenn wie uk jeweenlich von kjlien aun seenen. Wan dien Kjint die emma een schmocket Steenkje brinjt, ooda brinjt die een kjlien Bloomkje, ooda een bät Papia, wua dee waut haft oppjeschräwen, ooda waut emma. Meist secha es et Jeschenkja, de Leefsproak. Un soon Kjint, daut es mau soo eefach. Aulsoo, eene Dochta es soo stolt, ekj kunn kjlien dän Kjinja een Koffe brinjen. Un dee wia soo mootich. Ekj haud daut soo schaftich jemoakt. See wia, ekj jleich, oba ekj brocht een Koffe. Oba krakjt nu, kjliene Dinja, aus see kjlien wia, see jleich nich Candy. Un oba väl mol wort äa Candy jejäwen. Un wan doa uk wäa Candy jeef, see wia soo sea schaftich, see kjeem soo mootich no mie met äa Candy. Un see freid sikj soo sea, dan säd see, jo, miene Taunte jeef mie een Candy. Un see es soo groot. Oba dan jeef see mie daut, dan säd see, du kaust daut oppäten. Wiels see jleich nich Candy. Oba uk wia daut soo väl wieet, daut see haud daut jekjräajen, un see dan daut nich oppäten. Wiels daut een Jeschenkj. Soo, äa wia daut väl wieet. Wan du kaust utfinjen, waut dien Kjint siene Leefsproak es, dan kaust du väl leichta de Leew bewiesen un dan horchen de Kjinja bäta. Ons Jung siene Leefsproak wia Tiet met am toop. Un ekj sie dan soo, ekj vejät daut dan mau emol. Na jo, wie deeden Homeschooling, wie deeden aul onse Dinja. Un de kjliene Jung, dee wia soo vedrisslich, un hee horcht mie nich, un ekj docht, waut jeit aun met dän? Wuarom es dee soo? Mau eemol foll mie daut bie. Hee wia aum Bad, un ekj docht, waut jeit aun? Dan foll mie daut bie. O jo, hee jleich, wan ekj met am toop Dinja deed. Soo, ekj jinkj no sien Bad, un dan, un hee wia gaunz vedrisslich schlopen jegonen. Un dan säd ekj bloos to am, ekj säd, hey, morjen well ekj met die toop waut doonen. Waut well wie dan doonen? Ooda, ekj säd, kaust du die utdenkjen, waut wie dan wellen doonen? Dee wia soo schaftich un jinkj mootich schlopen. Un von zemorjes aun wia dee soo mootich, wiels ekj wull met am waut doonen. Un ekj docht, daut woat mie uk doonen. Soo, ekj deed daut soo scheen zemorjes, aus ekj opp un opp kunn aunpaussen. Un dan säd ekj soo, waut well wie nu doonen? Un hee haud sikj daut aul utjedocht, aun Jan daut Papia. Soo, hee wull dan uk soo von Papia nämen. Okay, goot. Hee brocht mie siene Dinja un ekj funk aun Papia to moaken, hee jinkj doa to spälen. Un hee haud mie Papia von aundre Leit un ekj säd, na, ekj docht, wie wullen toop waut doonen. Oba daut brukt nich mea. Hee freid sikj bloos, daut ekj haud jesajcht, ekj well met am toop waut doonen. Un fa de näakjste Tiet, dee wia soo jehuarsom, dee wull mie horchen, daut jinkj bloos soo scheen. Aules, waut ekj jedonen haud, wia bloos waut doonen, waut hee wull haben. Soo, ekj lieed mie daut. Aus hee dan ieescht noch jrata wia, hee jleich Soccer to spälen. Ekj sie nich een Soccerspäla, hee haud sea, sea vesocht mie to lieren, woo ekj must dän Baul knaulen un daut dee no de rajchte Städ fuat un aules. Oba haud ekj nich jejleeft, daut deed nuscht. Oba wie hauden ons dan noch jejäft, woo wie spälen kunnen. Ekj wia dan de Goalie, dan paust ekj dan dän Baul opp, daut kunn ekj doonen. Un ekj sad een Timer, ekj säd, fa soo väl Minuten, 15 Minuten, waut emma, woa wie spälen. Wan dee jeschloten haud, dan jinkj ekj miene Dinja doonen un hee späld wieda mootich. Oba wan ekj daut aule Doag deed, ekj haud soon schaftja Jung, un dee wull mie jehuarsom sennen. Wiels hee wist daut, daut ekj leewd am, ekj jeef am daut, waut am fäld. Eene von onse Dochta, see, fa äa es daut touch, aunscheren. Un wan see ieescht vedrisslich wia un soo, dan funk ekj aun to jrebblen. Wanea, waut fa Haunt haud ekj die aul jejäft? Ah, daut es waut doa aunjeit. Soo, ekj jinkj bloos, foadich wia, un säd, I love you. Aules waut ekj deed, daut dreid fuaz Leefsproak un daut doonen. Un de Kjinja feelen sikj jeleeft, un dan wellen dee ons jehuarsom sennen. Wiels wie haben äa Hoat. Wan du bloos een Kjint hast, dan fält mie soo een Ding, daut du bloos een soo Dach met am spälen west. Ekj weet, wiels waut well dee auleen, nich? Soo, doa haud ekj waut jelieet, waut doa sea, sea fein schauft. Daut mott bloos ne Wäakj ooda twee jedonen, oba dan von doa wieda schauft daut bloos sea schmock. Soo, waut ekj deed met onse Ooltste, ekj säd, ekj wull vondoag, ekj wull ne haulwe Stund met die toop spälen. Un dan mott ekj 15 Minuten. Un dan deed ekj daut jieda Dach, deeselwje Klocktiet. Un soo see, de ieeschte poa Joa, dan kjeem see froagen, wanea woa wie nu wada spälen? Nu komm een Dach, un komm met mie spälen. Un dan äwa Nacht es daut. Oba aus ekj daut nu een poa Joa jedonen haud, dan späld wie toop, un dan no daut jinkj see äare ieejne Dinja doonen, un ekj kunn fein selfst schaufen. Wiels nu wist see daut, daut ekj wull met äa spälen, morjen wudd ekj wada met äa spälen. Un waut ekj deed, dee Tiet, wan ekj met äa späld, dan kunn see utläsen, waut wie spälden. Wan ekj daut säd, dan haud, daut wia see von de Nichtiedungen haben. Daut must see utläsen. Soo, waut emma see säd, waut wie spälen wullen, daut es, waut wie deeden. Un dan haud ekj een sea schaftich Kjint, ekj kunn äwa de Klock vondoag mien Oabeit aula doonen, un see wia schaftich en Spälen. Soo, daut schauft sea fein dän Wajch. Met Kjinja toop aun Dates foaren, doa es daut sea väl wieet, wan wie daut doonen. Oba daut es uk, wan doa mea Jeschwista sent, oba fa jieda Kjint apoat Tiet nämen. Dan mott wie noch mol een bät creative sennen, woo kaun ekj daut doonen? Wiels doa sent noch mea Kjinja. Soo, waut kjenn wie doa mank doonen? Un uk oppaussen, woo wie räden doonen met onse Kjinja. Ooda to onse Kjinja. Ekj hab sea väl jelieet, besonda met Fäla, waut ekj nu. Un ekj haud een kjlienet 2-joaschet Kjint. Un dan roopt ekj, aus see sull no mie komen. Ekj schauft hia waut, dan säd ekj, komm. Un dan, un see kjikjt mie mol aun un säd, waut, ekj hab nich Tiet. Ekj bleef krakjt doa stonen, ekj docht soo, waut? Dan säd ekj, waut? Dan säd see, ekj hab nich Tiet. Un dan hab ekj jedocht, een 2-joaschet Kjint, wuarom haft dee nich Tiet toom no mie komen? Ekj stunt doa bloos en Grabbel un ekj wist nich, waut ekj jedocht haud. Waut jeit hia aun? Dee haft nich Tiet? Dee es aul 2 Joa. Oba dan kom ekj opp dee. Wan see mie roopt, dan saj ekj, ekj hab nich Tiet. Oba daut kaun ekj junt vestonen, daut wia daut latste Mol, daut ekj haud jesajcht, ekj hab nich Tiet. Ekj hab sea oppjepausst, daut ekj daut kjeenmol wada wudd sajen. Daut wia nich soo oajch, wan een 2-joaschet Kjint nich Tiet haud, toom no mie komen. Ekj docht, ekj hab Tiet. Soo, ekj sull dan aundre Dinja sajen, oba kjeenmol wada säd ekj, ekj hab nich Tiet. Soo, met daut, waut see to mie trigj säd, säd mie, waut saj ekj to die? Daut moakt miene Uagen op. Okay, denkj emma, waut sajchst du? Woo sajchst du daut? Un wie sent wichtich, daut es wichtich, daut wie onse Kjinja verop gonen. Titus 2, Varsch 7, doa sajcht et, en aul disen go du met een goodet Biespel un eene reine, iernste Lia verop. Soo, wie aus Mames sellen verop gonen met een Biespel, met woo wie Dinja doonen. Dan sell wie verop gonen. Wan ekj hab Fäla jemoakt, dan saul ekj verop gonen. Ekj saul mien Kjint gonen sajen, I'm sorry. Dit wia oajch, waut ekj deed. Dit haud ekj nich sult doonen. Un froagen om Vejäwunk. Un daut es noch een Dinkj, waut ekj deed, wan ekj wist daut, ekj haud onse Kjinja jehaut. Oba wan ekj daut ieescht opp eemol feeld, daut dee wullen nich to mie vetalen, dee wullen nich met mie waut doonen, dan wist ekj, hia es waut oajch. Un dan, un ekj weet daut eemol, ekj fruach Jordan, wiels ekj feeld, hia es waut oajch, dee Jung well nuscht to mie sajen, un soo wia ekj nich jewant. Un dan säd ekj to am, ekj säd, Jordan, wan du doaräwa denkjen deist, waut hab ekj dise latste Wäakj to die jedonen, waut die haft aunjenomen? Un hee haud fuaz waut reed. Un dan säd hee mie, waut et wia, ekj haud vejäten, waut et wia. Ekj docht dan noch soo, dit es je uk nuscht. Oba ekj säd nich soo to am. Am haud daut wee jedonen, waut emma daut Dinkj wia, waut ekj doa jedonen haud. Un dan säd ekj to am, ekj säd: "I'm sorry, Jordan. I'm sorry daut ekj dit ha jedonen un die soo mea feel. Kaust du mie daut tohoolen?" Un hee wia fuaz wajch, un von doa wieda haud ekj mol aun dän Jung jekjikjt un dee vetald hia to mie. Daut ha wie met onse Kjinja aula soo jedonen. Wan ekj nich auntwuad, dan doa es ne Städ, irjentwaut es hia tweschen ons. Dan fruach ekj am: "Waut ha ekj jedonen, waut die ha jedonen? Du kaust mie daut sajen, ekj well daut goot moaken." Un wan see mie daut säden, dan kunn ekj daut goot moaken. Un emma säden dee: "Jo, ekj vejeff die." Un dan haud ekj daut wada trigj. Daut Vehältnis. Wiels daut es waut wie wellen. Wie wellen een Vehältnis haben met onse Kjinja. Wie wellen daut trigj haben, waut wie velieren, wan wie daut velieren doonen. Un dan noch een Dinkj, waut doa wichtich es. En Efeesa 6, Varsch 1 bat 3, doa sajcht daut: "Kjinja, june Christenpflicht es, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut Rajchte to doonen. Voda un Mutta ieren, daut wia daut ieeschte Jeboot, wuaropp Gott daut Vespräakjen läd, daut die daut goot jeit un daut du lang opp de Ieed läwen kaust." Soo, daut sajcht hia gaunz kloa, wie sellen Voda un Mutta ieren. Un daut velang wie uk von onse Kjinja, nich? Woo woat de Kjinja daut to doonen? Met wie aun hia. Ekj mott mien Kjint lieren, mie to ieren. Un daut meent nich, nu bloos aules fa mie doonen un soo wieda un huach häwen. Oba daut meent fein to mie räden. Woo räden de Kjinja to die? Räden dee fein? Deist du an respakjten? Daut see uk weeten, waut daut es, wan an respakjt woat? Daut see die uk doonen? Woo rätst du to diene Kjinja? Wiels hia sajcht daut, dit es waut wichtich, daut wie daut uk doonen. Un soo, wie motten onse Kjinja respakjten, un dan woaren see daut lieren, un dan daut see ons uk doonen, un daut see daut uk lieren, de aundre respakjten, un daut onse Kjinja uk lieren, äare Mana lota uk respakjten. Soo, daut es wichtich, woo wie to an räden doonen, un daut. Aus ekj kjlien wia, dan deed wie, ekj un mien Brooda, wie musten dän Desch oppsaten, daut wia onse Oabeit. Un wie hauden nich een Sett Teelich. Mama haud von aules veschiedne Teelich, jieda Schiew sach aundasch. Un dis een Dach, wie deeden daut foaken, oba ekj guess Mama wort daut nich aun, oba ekj hia. Nu dis Dach hieed see daut, aus wie oppsaten. Un dan deed wie ons: "Okay, waut es de schmockste Schiew? Waut es de schmockste? Daut kaun Mama." Un dan dise kaun Papa, un dee kaun ons Brooda un soo wieda. Un dan säd Mama: "Soo mott daut nich." "Na, wuarom nich?" Un see säd: "Jie motten Papa de baste Schiew jäwen." "Nä," säd ekj, "wie jleichen die bäta. Wie wellen die de baste jäwen." Un see säd uk nich daut, daut dee saul nich un soo wieda. Oba see säd: "Papa es de Maun aum Hus, daut es de Liera vom Hus. Am traft de Ea." Daut es aules waut see säd. Nich wäajen waut dee deit, nuscht. Oba wan hee de Maun es, hee es de Liera, am traft de Ea. Un soo, ons jinkj daut schlajcht, oba wie musten de Schiewen omtuschen, daut Papa de schmockste kjrieech. Un ekj weet nich, daut Mama wist, woo de Schiew wia, oba wie musten daut doonen, wiels see haud ons daut jesajcht: "Papa mott de baste, wan wie sullen am ieren, hee wia de Liera aum Hus." Un daut haft daut en mie nenjesat, daut ekj wist, de Maun es de Liera. Soo, von doa wieda, wan wie oppsaten, dan deed wie de Schiewen bloos opp Staules ons de Truck saten, Mama, oba ekj wist daut nich. Wie wisten, wie dan de Welt. Oba Mama wort daut nich aun. Bloos ekj haud daut jelieet. Un soo, Kjinja wellen respakjt sennen. Jordan, aus hee een kjliena Jung wia, siene Oabeit wia de garbage rutdroagen. Un ekj haud sea goot jelieet, woo ekj must to een Jung räden un woo nich. Dan säd ekj: "Jordan, du hast vondoag noch de garbage rutjedroagen." Dan säd hee: "Emma mott ekj daut doonen." Na jo, daut wia uk siene Oabeit. Oba dan jleewd ekj: "Okay, woo kaun ekj daut aundasch doonen?" De näakjste Dach krakjt soo, hee deed krakjt daut selwje. Un dan säd ekj: "Jordan, woascht du dan de garbage wajchmoaken?" Un dan hopst daut, un dan säd hee: "Yes, daut woa ekj fuaz doonen." Un dan jinkj de garbage wajchmoaken. Ekj docht, waut es de Unjascheet von jistren un von vondoag? Daut wia waut ekj deed. Dän Väadach haud ekj am nich respakjt. Ekj säd bloos: "Du deist daut nich, jo, dit es du mol doonen," ooda waut emma. Nu fruach ekj am un hee feeld sikj respakjt un hee deed daut fuaz met een wellich Hoat. Un doa hab ekj väl jeseenen, un noch emma, emma wada mott ekj mie selfst jäajen hoolen, woo ekj mott to mienen Jung räden. Wiels daut es wichtich, woo ekj to am räden doo, daut ekj am woa respakjten un dee Dinja. Un jie kjennen horchen, woo räden june Kjinja, wan see een movie jewatcht haben. Wie hauden waut movies, dee kunnen onse Kjinja nich watchen. Dan hia, dan turnen dee no mie, un soo aus dee to mie räden, dan docht ekj, hia es waut oajch. Un dan fungen wie, oh, emma wan dee daut movie watchen, dan räden dee schlajcht to mie. Soo dan wist ekj, daut movie kaun nich sennen. Wiels see catchen daut opp un dan doonen see soo wieda. Un veleicht wia daut nich deeselwje Wieed, oba de attitude, ooda waut emma daut wia, Kjinja nämen daut fuaz opp un soo haustich. Un soo ekj lieed mie, waut see kunnen un waut nich, doamet, woo doonen see trigj räden. Daut es ejentlich, wan ekj daut schlajcht räd, dan wia see to mie räden, wist ekj uk aun de movies, woo see doa räden wudden. Wie haben noch met junt toop bäden, wie Vermeddach. Gott, ekj dank die, daut wie hia de Jeläajenheit haben toop to komen. Un ekj froag, daut du disen Dach woascht säajnen to ons, daut du woascht jieda eenen hia säajnen met waut wie vetalen, waut wie hieren un waut wie doonen. Un wie wellen die veharlichen aun dit, waut wie hia doonen. Amen.